Colossians 3:2, in King James Version, "Set your affection on things above, not on things on the earth." Colossians 3:2. And in Tagalog version, Colosas 3:2, "Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa." Colosas 3:2. Salamat po sa Diyos. In Tok Pisin version or in Papua New Guinea language, Kolosi 3:2, "Putim ol laik bilong bel bilong yupela long ol samting bilong antap, i no long ol samting bilong dispela graun." Kolosi 3:2. King James Pisin Baibel. Tok tenkyu i go long God. Thanks be to God.